Ai, wahaña luma niawürite, núguchi. Ya lawa, wadüga aban ayanuhani, wadüga ayanuhani luagu ibagari, luagu katei ásügüti lidan. Añahati hati husingua le to yara toñitu. Luagu ibagari. Mahati yu hogi ubui kato ya. No, te halege funa hayabi ugriña ha. Ligía uti unigi ubóu ya ladüga le. Tabureme muna tura. Umadüñe, iduheñu. Oh, okay, okay. Nenge te nibugaña, nibuga tia ya ligía hitigele muna numa. Ya, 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 ya. No, buite kato to tonigi bontia ya woungua. Oh, ya. Pero kaiti le hínsiñewagu ta kato to, aba tia me bese na ho ítara. No, ita gontia, ne ti ohono singuela. Ayé. Ayé. Ehe pati aban katei. Bueno, he buga luma gürigia le, lúmagiñe buga wagumeserun luagu áfayahani, wadüga áfayahati buga kasi hiugo tilau 20 irumu. Gumesebete nege buga ya áfayaha ya pesquero woun, tidan húgawaü, tidan gamarun, wabuluha húgawaü, sungu ituye kato to. Aban ba Garífuna le hádangiñe buga ha todo terreno. Le lau ebegadu lima mabu. Iñu hadu. Ai, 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 saraguali. Lubaragiñe bei laguyuhan ariran. Iñuaguali, lugo le hinkabala ladüga, haugu la dagu dagu tuma lúguchu, luma lúguchu. Luma lúguchu, ligía nayube, porque ni buhe tengu nu, abuti, ásara wabage, agagudua wabage, namule, wabate bun. Ya. Ladüga le, au nüdüba me escuela. Ya. Hagi, ahibuga árabu. Ligía batia agagudua ya lubate nidin hama namulenu, nibugañanu, nitunu, sun katei. Ya. Ibugañanu te bui nu. Ya. Pero au haranaguabei sun. Bugeti masumadibei. Ayé. Bugeti masumadibei. Au haranaguabei sun tirahüñü núguchu. Ya. Ayé. Te bo te lego de ser responsable de nu batia tagua ha. Ya. Lun nerederun hau namulenu ha tuma baña ñega banagu. Nu ñeño te ñegi au. Au ñegili, ligía bati hasara lun nidin. Au nígirei ugile, ya, ya, deimeti le, bouguali weyu, bueno. Neinse arugabana keili ube tense, o deimeti agi, bueno. Sun katei lidan dan. Anhein ba guentó, ñeñe agübürigu ense, hagabana lai hásara dun 9, 10 guñoun. Nadisira ida wata la escuela. Agübürigu ense, añahan irahüñü. Ense, ñahoña rahuña. I mama ñahoña, namule, ladüga le. Ei, brawe. Ense bote bubari, ña lugile, numa baya. Ladüga le, anichigu nite lira, lun badügüni lira, Bungiu, mama bate wagía lun wadügüni lebu. Ña lun ligeti. Dale Lázaro, bueno. Ense ba ubu bari viejo. Ubu chili. Sun katei. Ítara le tege hadüga umuti da uko. No, no, ítara liña. Migi abute bubari lau tiwie, o lau mense ubanu, luba budi na degi me. Ladüga le, lagu uba me tia bun tuagu. Mítarabei lan bausiegu bungua. Ya. Bai, lúmagiñe bei badinun. Ligía dimurei ubei. Tego bu. Ai. Abuti masumadi lun bouseruni ítara. Ke side ke mama gürigia. Ya. Bui temur. Ladüga liña wagu alibun, i luba bouserun hau mai hatame, chibaña habu me bilo. Ya. Lun gayara lan hau mai haba haganagua sun katei. Ladüga bote wa, lidan bote wawiwa. Lasa mutu tídangiñebei, nadü tídangiñebei. Tuguya hawa bari bo, dan tuguya, namule. Nadü o to giambisi. Giambisi, giambisi. He, hibi muga tidan nadü, hibi muga tidan giambisi, hibi tidan ugra. Subusi bali buga leuti wabagari dan buga tuguya yahoun. Ladüga le derebuguti buga wabagari yahoun. Dereti ibagari. Pero nihá buti aban ínsiñehabuni waganagua. Nihá buti aban katei óundaruni waganagua. Ya. Anheinti guentó, faguali hamofu na katei, pero ten timati katei woun ladüga mínsiñeguadiwa woungua. Mabu sungu guadu te woungua. Ani abali nega te aban katei bun, namule. Dan buga te le anihein lan aban lamiselu tun aban mutu, sun te gürigia. Tanüga ali le túmati, tanüga ba watu, to aban tanüga ba le gayara tun tanüga, date le bañi adamu ihe katei, aunque nihá lan lamiselu ligía tun mutu tuguya, pero sandiguatu tungua. Hualeguatu tungua haganagua súngubei. Nihá lan ubóu tuma. Ai. Añaha lan familia tuma. Añaha lan agübürigu tuma, machagagua wamagungua, sun katei. Ítara liña buga sun katei ya dan buga tuguya, anheinti guentó, namulen, bei buga ha Garífuna, élehatiñu bímina hama gánitiñu lamiselu, maguburahan luagu le lunbei hadügaali lan. Ligía sun ha hibi, haguburahabati luagu le hadügübei, namulen. Tuguya buga nadügün aban yanu lun aban ugei, luagu meme, luagu peinti le wayanuha. De que negosiuhali lan beluria, negosiuhali lan sun katei. Negosiuhali te sun katei, namulen. I nina aban weyu, aba nadagüdüni lan aban beluria, luagu aban nihingui kani katei, le katei hingibei ya. Lana leihin luagu esquina ni awiñatu. Leihin nuadan san. Leihin nuadan. Hátagüdün buga gürigia habau. Habau. Aba hábacharuadun. Aba higinu ye. Aba habulieidunu. Aban habulieidunu. Aban habulieidunu. Ai, pues, gawe ma, pues, niáweite. Luagu buga bafayahan. Ladüga tugu buga chülü Dubai, chülü buga sun ganali, éibuga bumuti. Benu hanu lun, éibuga numutu sun gararu tuya, ñeindi sun. Kali fulasu le ñein lubéi, kali fulasu le yagüta, Bermuda. Oh, ok. Triángulo de las Bermudas. Triángulo de las Bermudas. Ñein de, afayahatina gien buga, chülü ñein. Harumati te fulasu ligía. Oh, yeah. Es una de las islas más limpias que yo he conocido en todo mi movimiento de... No, ñeinti gürigia fulasu na tele. Mawia dubuli nete houn wabei. Pero wagía tile wiabei. Pues mita lebote, mita lebote Garifuna. Niáweite. Le waba wegei. Dan basaunte abigabana. Ladüga hewa bagei weinamu hebun. Aunte mesun abigabana. Danme biabin lun boun. Badaüwati aban heweñe, o badaüwati aban aguñe. Entonces lauti anufudei le mosu besanu abigabana. Eso bon. Ni bafudaya bon megei babarun. Babarun. Owo toti no, lau bela san amu, lau ligion. Danme lebülü louñu, lagolu chiguntina sidi tugi, louñu. Kasa no ahein rei tubai anima labelu lubá ñiñi. Hafu tafuridun otura. Warumadaha wougu sumada. Ligía. Ayé. Ligía. Ayé, dan le ti barihini hau tima iseri ibreiti uguento. Bueno. Usan ni tima le ha. Iseri irahüñü haguele kei le ubi helenge aba. Fino uge ugiri, hada ugiri ña nueva criatura. Muti buga no. Nueva criatura. Ayé, nueva criatura. Lutite ya wama, abimadaya wama. Ugiri ligía. Aban hachuniti nueva criatura. Pero hachubali títara ladüga le danme buga le tasaliun lani weyu. Estou. Estou, yeah. Ayé. Nitiñu aban nueva criatura, nu yara aban lubati mutu bueno, pero ligiatia. Ligía dimureibei. Ligiatia dimureibei, namule. Ligía dimureibei. Aban hachuni gürigia ligía nueva criatura. Hínsiñeti gien ti me buga dimurei le lun. Lau le, dan le baba, kata busati, lengo, nugía lau berenga nueva criatura. Ayé. Lubati houn gile. No, ñeinti hacha waguno ligía. Hínsiñeti houn. Hínsiñeti houn. Kei gubei giti. Kei legu ibeñe gei. Yara limu gibeti un nasubudiragun. Yeah. Ni. Añahein nibugaña, añahein namulenu, añahein nagübü iguhaña. Bueno, pero gibe buitiñu tige uguña bui guentó, hámabuseruhaña. Ni lun hamuga laguarunu han. Sorprendei bumutina buga. Lau aban ugundani le buagubei. Bayanuha bau nabuni gürigia lita le lubuidun lau nabunu gürigia dan le layanuhan unabu, namule. Ayé. Lau bubiñe ísiñeni, lau bubiñe ugundani, kabasa hamuga anüga bu ágani me ítara, namule. Madeibadibu bágani ítara buagu. Aunque te ita ida tu buagu, ita le te aguacate ya buidu wibo wagía, siempre te wadi la wágani. Adia, namule. No, ita le te aguacate. Ehebei gien weyu guentó. Lágani weyu. Labuigadun. Labuigadun. Ítara. Entonces sí, hínsiñeti weyu, pero añahein gati mutu agogohe, labuigadun, ligía lan hadügüni, ligía hadügüni. Ayé. Ita weyu. Ligía dimurei. Ítara liña, ítara liña. Ayé, ladüga le nugía machila agutina funa. Ibidiñe nun le lan libido niga nau, namule. Katei lan. Pero sandiguatina nungua, daiguatina nungua le lan líchu nau. Ladüga le, hay que ser comunicativo siempre con las personas. Exactamente. Para que uno pueda saber y conocer y entender. Ya. Andia? Inarüni. Nálügüdün, halía nesa buguya namule, nugía limunatu, nugía ibugaña, nugía. Bueno, pero dan ti hibi laige, hálügüda, huwa dula mutuni. Katei bui dimurei le ítara. Le ítara suserebei guentó woun niáweite, nabali woun impacto luagu Garifuna luma ibidiñehabu lan lanichigu lun. Ladüga le subusiguabei lun, subudi bani bagütü, subudi bani baguti, enotibu hama, subusiguatibu buni. Ah, ya. Para iseri buiti gürigia, iseri criatura. Ah, ya, iseri criatura hawa tuba. Iseri irahüñü. Ligía. Babarütiu, aban liwañei katei le lunti mama lan ligía. Danti baganbu hayanuhan mutu, danti baganbu barihini hamuchun, bera, gürigia lun gürigia lan, pero úati ichigü lidan, úati. Atate bumagua narün. Múnada, namule, hama birahüñü, bumuti te luiba óuseruni ligía, hayeiha, umadaguagiñe, o katei lan, o hanügü lan, hámagua. Ya. Namule, wuriba buitu katei tuguya, berengatia. Tuiba mefuna lun saraü le gayara bubatia. Ya. I mama yabeti luagu móudun bani lubuidun óuseruni lun haganagua mata. Parehu ma luagu agumadihani guentó. Agübü, añahein hañatia, agumadihani. Abusera hagumadihani hagübürigu, imitaratu. Ladüga le, le buga bumati, le buga hámati wagübürigu, ligía hagayara híchuguni woun, ligíaba wéiga. Ligía. Tabougua wáguchu hudutu, wéiga hudutu. Tabougua wáguchu tapou, wéiga tapou. Ligía. Tabougua wáguchu alabundiga, alabundigaba wéiga. Tabougua wáguchu mumuti, mumutiba wéiga. Ligía. Tabougua wáguchu rice and beans, rice and beansba wéiga. Tabougua wáguchu ri le haruti tau bimina, no haru, ladawa dagumugu lau, tugíaba wéiga. Tugíaba wéiga. Ánhein guentó, dan le bense lun babouguan lan, nugía máigibadina teita ligira. Nugía máigibadina teita ligira le aban. Nugía máigibadina teita kata wigi. Áuti nubi. Maganbun nagiri. Pero eu huma naganbun negu lun namule, odi mai dadi, ai mo, odi mai dadi lubei bagi hebei. Pues sí. I luma gien ugía lubau, bafayaha gien mutu, bafayaha gien sun katoya. Ítara le. Ladüga au, odi mai lun teiba sun katoya. I le ti nanügübei. Ligía lubá legi. Ah, bueno. Entonces, auba neguni houn, ida lubá lan katima. Gia lan hadügün katei nariñaga, ipon gien buguya, madügün habei lan. Ítara le. Ladüga auda hua la buga usa nun. Mama la na busiña lun anima lun hamati nuguya lun gürigia doma. Houn ni mamatiña nun. Pues sí. Lumibei la houga heina bagate le keisi aubei houn houn bagu labudua li. Ligía, ligía. Ayé, mause uti nun, pero nuguya ehinali. Aganba nei. Nein geti lamuga hagumadi hamutu. Lamuga hanügüni, hafne, lateni nun houn irahüñü kei le ubei habuseru. Wagía lubei, watani nun houn warahüñü kei le uti wabuseru. Gawara lamuga hauseru lau lubuidun, ligía, haganagua. Ligía. Uti ute le, katei buidu le busiga nuitara haganagua gürigia, namulen. Bamba katei guento, nu amaba giñe tagüi, ya, bamba bai tatagüdei. Aba lubei ürüwa gádürü irumu lau tiaü, tachülara lidoun somu damuiwa, lagumesa tiaü ayahua wadüga somu berrinche. Fume talu úguchu, gágamu. Segandi, tíchuni lun buga lun lamanichun. Ni lamani. Lun bagama tebe, lun emprende tubei la teléfono. Maniba, ñu baya. Sí. Talu usali gágamu lun lamani. Lun lamanichun. Entonces, lauti lagumese sun libide ni gau. Hada isei, agübürigu ha yabei oto. Sí. Y kabameti hada haude ha irahüñü ha, haume ha yama. Ayé. Ya. Tatuga ni haugu le nisani. Lidi colegio, pa capital ya bou guri. No hay tak. Bueno, waya houn lun wadüga ula. Ya. Pero megu banda lu gule nihani teléfono, no, ladüga le mama luti laura lun ni teléfono. Ligía. Nani lira. Ligía. Anirei katei le, nateni ya lun ñein, chaigua leli no ñeinga, porque lo único bile alugua tina recarga, claro. Yeah, okay. Níchuga meti ni teléfono lun niraü lun laura ni, lagade ubou sun na ba business. Adia, namulen. Ya. Okay. Pero tumati lúguchu ragüla teléfono itaga dala yu. Ba ragüla teléfono nigi ala. Dan le biu le descarga ha teléfono siñá ni lun. Aha, kati lira bei le. Ma luiba agüya, ani lira, namulen. Luiba agüya. Ahiti o mause le nani bei lani niraü. Pero migi unu bei niraü lun lagadeiruni niraü nun, ñígeme, ni ligía ni meu siñá wadeiruni wamugu. Andia? Ladüga lawadigimariduña úguchili lungua habu lirahüñü. Ani ki aba katei guentó niawite. Hougu hasi beha bei alaga. Lubaragiñe lounwe o lubaragiñe líchuguni hahabuagu alugua hamali. Ka san mabusen habei gigile hawadigimaridun nimua o hawadigimaridun murusun katei le líchugubei houn lun hamuga ígirubei houn lugea lan hawayagüdüni. Buiti puntu le gada rubei ladüga le ñein giñe aba asuseredutiñu. Tou buga mutu to nagütü buga labu naruguti, mutu buga nadagimeintiñu. Gibe buiti buga hani mutu hagía ya. Luagu buga sun mabuserun hamá luagu nebo, luagu nebo hagudeme. Porque ha tiduheñu bui buga núguchu. Chagaha hamutiñu buga ha iduheñu nagütü habu tirahüñü. Luagu hagudeme. Luagu funa buga tigudeme katei lan, añahaha tabu ñein muna to, nánigu primo hermanos. To háguchu bon, tamulelua núguchu. Pero sun buga mutu ha chagaha hamutiñu, haduheñu, ha mamatiñu tirahüñü nagütü. Tal vez tiprima bo nagütü háguchi, o ka lan hadügürawagubei, pero haduheñu. Adia. Nagu, tita begi. Ka ya biri? Biri fume? Ka biri? No, laligu dia de bona babai. Maroni. Oh, okay. Lubei gabei gulu kati biri. No, au lubei abai, lubati bei gulu kati biri, namulen. No, nuguya, Limún nuguya, Miguel Álvarez níribei. Ay. Ay, we, we, pues, loco. Kale? Aba umada masi. Aba umada, aba umada. Ligía, ligía. Limún ni abu to Usera mira si Oh, okay. Sarafa geti gürigia le. Masanti? Sarafa ge wügüri le hada ge buga uguñe buiti. Ida sarafa ge ha ense tiñu bena dabula bui sun katei bila. Oh, okay. Ina bi Miloni. Oh, okay, okay. Ina bi Barbón. Ya, ya. Maestro Migueli, sun mutu wara. Aba umada mas. Ligía, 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 ligía. Gadügürawagutina luma wügüri le. Oh, okay, okay. Gadügürawagutina luma luéigiñe lúguchi. Ya. Porque le lúguchibei hada geti Noralesigu. Oh, okay. Ayaha geti ge haudi liesa, tiesa nagütü Noralesigu. Amura. Tani ubelagu. Tuguya. Maida. Ma, Sipiana. Kandu. Tibai Sipiana nugi. Bueno, es la misma familia. Bueno. Diga linda gubali. Ya. Kundu. Ya, Kundu ya. Evinsi. Ya, sungi ya. Bla, bla, bla. Ya. Tibai sipiana nugi. Sí, es la misma familia. Ya, ya, ya. No, ñeinti te boli da haya gürigia honi wa. Da hadu gürigia honi wa. Italy. Te we buga ti luagu buga. Misi habuni le, liti buga katei hada gai nagu. Ayé. Ida buga aban lan ílagu buma, wuribati baya gunua. Mosu boun biama boun lan, anuhei lan árabutu, anuhei bisasi, anuhei ti to luntu, bo, no. Bai buga hagana go giri. Ayé. Polita te amba giri la, amutu bo le yo gunua. Beihuba, kama hamuga le mabusenruntima bubo. Ítara liña buga hóuserun mutu, ibidiñeti houn. Tal vez lan, le lan ichútima lan lau lira, le lan madeiragun lan lungua le, nihán lubéi outi lau sira. Le magongu bei. Ya. Ya. Ladüga le náruguti buga ya, Jamaicana te náruguti. Okay. Joe Spencer, le buga José Spencer. Okay. Hádangiñe buga Spencer, okay. Agambana hoga Spencer, ya. Okay. Ñein buga wügüri le, ahiti núguchi Rubadan. Oh, okay. Richard Hill. Oh, okay. Hádangiñe buga giñe unu ayage Santa Elena giñe. Yeah. Nagütüti, tuguya Garifuna boun. Yeah. Fabiana Cacho Norales. Oh, okay. To túguchu núguchu. Oh, yeah. Muda Norales. Ya. Ya. Núguchuti, aban hada gürigia, sun lan ha tadügüra wagun. Auda tumuti yugun. Ya. No, ligía bata yushali bai. Ya. Nihán ti nadügürawagun tumoun ítaga, nihán nadügürawagun lumoun ítaga, nihán nadügürawagun lumoun, nihán nadügürawagun lumoun ítaga. Tiñati buga wéiyau to woun ya muna. Súnti ha hínsiñehabubaña, hínsiñehabuboun houn, ida tumuti ugia hamu ha mabusenrunbali. Pero mámati luéigiñe mabusenrun hamani lun hayereguda, no, úati buga le tidan núguchu. Magürütina wuribani haba gürigia, namule, ladüga le dan ágili nungua naniguagu giñe ítara luma súnti gabon. Úati giñe nidan. Nasafaguba buma, namule, luagu le badügübei nun, mínsiñeti nun, neiguni bun. Pero méga ba haruga lan bagiribudun de que neigua buyere, no, úati dimurei le nun. Mínsiñeti te busan nun luagu le badügübei nun guñaru ítaga, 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 ítaga. Nubati bun. Pero lun neigua buyeregu tibu nun, úa, namule. Úati dimurei ligía numa ladüga le mawudu tumuti buga núguchu nun ya muñeti. Ayé. Gíbetiñu buga abusenruntiñu lun hagagani hanubui buga ya lóugunagiñe hafulasun, porque aban ñeinti kuáñaru fulasu le ligía buga wéiyaali ligía. Árabuti yagüroun sun hóuyagu buga bágasu, gabayu. Gawati bálügüdüni wügüri le, era el señor que tenía los mejores caballos aquí en este pueblo. Le buga náruguti bei giñe, achülüdügütiña houn. Joe Spencer. ¿Ida leti hagumuchagun animaalu ha? Ya luagu ñüdina le bun, ligía ba neingu bali bun, wadunra lun luagu le uagubei bálügüda. Lárigiñeme buga lounwen wügüri le, aba tedeu nagütü, ni aba tiduhe, aba tíchuguni lun, lun neiba le tenira lan houn, Lope Camarón. Namule, náguti. Bueno, okay. Ligíameme tiduhe nagütü, ti primo, ¿ndia? Okay. Aba tíchuguni bágasu lun wügüri le yagüta lun lateniña houn. Bueno, gabayu. Rédeitiñu bián gabayu ya, ürüwa lan gabayu ya, giñe luéigiñe ubóu le subusidina hádangiñe. Ñein baba mua yaroun hünügühaña lun, ni aba yagüroun gairabu. Aba yagüroun santa le aseseti. Le luagu Simeón. Ito Mamate lani Simeón lira. Tani nagütü. No, no, Fabiana. Tafurederun nagütü Fabiana lun tiraühaña. Kundu. Kundu. Liku, Liku Norales. Ligía meme gu neingu bali le buita. Aba tafurederuni lun wügüri le. Keiti le. Tiduhe lan würi to wügüri le, bueno. Nihañi ítali buga hadügaga bua mutu ha houngua. Dan buga tuguya lun meme gayarabei lan hagüriagu houngua habu harahüñü. Bueno, ayá. Ou magüriahugidin. Pero núguchu, wéiyau núguchu garahüñü tadiu. Aha, íbugaña nun. Aba tóunwen nagütü yagüroun. Tabuchu nege. Aba chumagü, luma aba chumagü hereragu nege. Aba haduragun. Houngua tidan ígini nuha nagütü Teiya. Teiya, gibu bame, namule, no, pero buba iñe. Aba tóunwen nagütü. Dugudala chumagü nagütü. Tidan ígini. Añiti buga náguti. Ya lounwen, tobuagu luba, yarañu buga luba náguti. Sagü liabin árabugiñe, adügati haba lalañein, lun labalachuha lubaragiñe. Lun lafurunu lubaragiñe lidin lun leiga lan. Dan le lañurubei náguti lenga, ligía. Bóugua ladina li. Huruha funda buga mutu katei. Lubá. Lubá wügüri le sandigubei lumuti náguti. Chimeküna. Pero mese ligíati buga wügüri le agürüha Garifuna. Mama le neime lichú luagu katei. Bueno. Ei, namulewu. Bóugua lan mutu náruguti, awei liahuña, luéi lumati. Ligía luagu siwa subudi siuni, pero le níbugaña, nubati. Ma biseisi hendiri, íbugaña ba aban irumu lun hendiri. Aban irumu ati. Sedü aban nóu, íbugiru Henry. Namulen Henry. No, aban irumu. Aban irumu. Aban irumu. Namulen, namulen. Lanüga hamuga tigía sedü aban. Amu san ligía luagu, hamuga gueto, porque él me lleva 3 a 4 años, casi los 4 años. Benito ti? Yo tengo 6, 7, nanüga sisi widü lidan me widü hati. O sedü aban nóu. Bueno, biseiti Henry. Ok. Le níbugaña. Subusi numuti bati Henry, wéiyaali mutu le. Óyuha lumuti. Óyuha lumuti. Náruguti Henry. Henry, ok. Óyuha lumuti náruguti, nihán ugile Pedro. Ok. Libaña. Ya. Henry tiraü íbugaña, Pedro tiraü amúlelu. To tagumuhóun liraü. Ok. Bueno. Tugunuta buga le. O Henry. Ahu dubali halaü luba náguti. Oh, voy a ir. Horrible. Ligía. Bueno, ligía lati familia ha lidan miseria. Ladüga le buga Tomasi taigi li núguchu ni kampu gun. Nadagimei luma company. Luma company, ya. Le buga aban to Nicolás, nirein San Pedro, Agustín, ni buga ya, pero Agustín hadagiñe buga uguñe ha hínsiñebubaña giñe budain lun. Maternity ugile lun. Arab. Higeti sumu age, hagentes bagas, agan babana, wayanuhana. Higeti le negu baibu. Aban ítaga, aban ítaga, aban ya. Bueno, cheru, abideti ti houn würiña ha ka ba la hadüga. Hadüga. Hatenira la meti me buga lun muole. Muole. Habu sun animalu ha. To íbugaña. Biama íbugaña no mama lirahüñü náguti. Ok. Son de Ramos, Ramos. Cecilia y Florentino Ramos. Toti haigi lihara, ñein giñe hagumese lirahüñü náguti. Ok. Ángela Spencer, Amelia Spencer, Tomás Spencer, Agustín Spencer, Luisa Spencer, Nicolás Spencer, to aban hilatu to buga luma Tomás Gege lidan tuguya. Ya. Ya. Mage subusi bumuti Tomás Gege. Subusi, subusi Tomás Gege. Subusi. Bueno, tuguya mutu tuguya habu bián tiraü hun mado no tañahadagua tidan Julia 2. Haya bián nege buga saiba. Masa tuba, ok, ka bu sa abulichugu fumi? Milagrosa ha. No, Julia 2. Julia 2. Julia 2. Ati no agige wati Julia 2. Julia 2. Gibe sima. Busientina investiga nani historia. Pero le. Salbatiñu tige fiu hádangiñe. Oh, ok. Porque no íbuga anki ki. Wari dunu itene turi. Warigitu anki ki tanagan, lanagan Beri. Le tati Reina. Lasalbarun. O, Beri, awaira tanagan anki ki. Ankiki. Tablet ankiki louri. Beri, awaira tanagan anki ki, lasalbara Beri. Ahun tibuga nitiña, habu bián tiña hun madonu, mábusuntu tugía gudantu tiña hun to. Kafuna. Bide nu hale la terede, pero ñein tagumuchagua buga. Ñein tagumuchagua buga ni. Tugeti buga lani bon Tomás Gege li esposa. Lúmagiñe buga dan ligía nege aba lederu mutu ligía lun atuni. La foolish. Ayahuahani, umadei, sun dan le layanuha la tuagu. Layahuaha bun. Aba lederu un, o sea, casi la mayor parte de su vida pasó solo bebiendo. Ya, ya, ya. Subusi numuti, gata lambo, subusi numuti. Limuna tibuga Tomás Gege. Ayi. ¿Me entiendes? Ya. Toti buga lúmari bon, tamúlelua núguchu. Ok. Toti lúmari, to aban, de yamagu. Yamagu, ay. De yamagu, tugubu bolete después. Yamagu ti, náguti. Ya, porque le nege lumati yamagu huge, le nega hun. No, pero ani abalia, ani abalia gabali yumati luégua yamagu buga. Ay, ya. Ini ubagu, ya. Ya, susi numuti sugigi ha. Luiba, luiba, luiba. No, siete luiba labigi bulete le, le bandi bei bandi. Le lau seña mulinduma haba. Ayé. Bueno, ítaleti bun katei le, namule. Aba laféidi unumu le yagie, gáire buga. Le buga heinu, nu subusi numuti, subusi na ile gáire bubei. Íduna buga átüha fáluma yara, heinügü sun katei. Pero keiti le lañigi le wéidubei. Según buguti wagía, dagada bui hama buga mutu ha luagu fulasu le, luagu bui fulasu le ñigi funa buga magadatiñu, pero le hani, hani. Hani. Ya buga lira. Seseti, habían 40 manzanas. Sun, no, sun le yagüroun. Pero buinbuinti buga lau duna. Abati hengu lun fulasu seseti le dagale. Ñígiñe lesehe duna, ñígeti lachigua. Kanali ligía. Dürügua lubeiti guale. Ledeti kei lani kundu ligita tani Fabiana le yagi. Quedaban como 3 a 4 manzanas allí, pero aba hayabi mutu adu, wagía áluagua adoubuga bungu, bueno, 13, 14 noudi ba yagie, namule. Lumoun buya ta colegio, dan tuguya. Máfuiduna hamoun buya nageira. Lubien nu. Ah, primo, lubien nu. Adimeti bun. Bravo, ñi habu. Ageindagua nate luma Seiba dan wachülübei Seiba. Katu ageindagu. Bati. Aha. Le luéigi dua ugi le. Aha. Adiga ugi le, le wadi maidu ya tida. No, tida dibu butu, mari butu. No, tida tu panadería. Bueno, balugu hañagu bululu. Balugu odi katito, katito. San Carlos. San Carlos. Tida, panadería San Carlos. Okay. Bueno, danti le wachülübei yaroun, nuguya néibuga lubiñe Samu. Ñi láru, láru línea, láru línea. Ahí en la línea, ni lásiga línea togo wafu. Ya, okay. Ñi ñein aba edificio Las Américas, tibu edificio tuguya. Agaña helu mutu waya ulige muna tuguya lugu le doun ñi habu. Absolutely. Le familia. Lubage baila nugu ni uyagi lumerigu. Naño aguati. Néibuga ebelu hama numadagu, porque numadagu ñanu liahun. Le aba íbugaña nu ouwetigiñe. José. Ya. Pero anheinti tío yo habu ha hibi uriña ñiña. Danti le nachülürubei luagu línea, nite ugile. Ey, bravo, ey. Pan bululu, ¿dónde? Ligía funa bo dimurei le mísebei lu ugile. Ida lubasa haguaru agaña heti lun? Porque tida ñita bicicleta togu gani bagu canasta, tan kibu ke weiti te canasta bo ligía. Ida lubati haguaru hamuga mutu halu ke ile, numa? Ma, quiero pan bululu, pan bululu be, ma habalu. Porque le babe, le balugu habei ligía. Ligía bate hagua hagürüge bu, namule. Mise tuga katoun tu reiti te ugu liga te bicicleta lula de wala, numa. Ayé. Ayé, bia dübü nagüdü nega lun nebeda ute dübü tobogu han buga yu hanogu. Allá me tienen. Allá me tienen. Ei, buiti te yadule, pero wadügagua le padagagua luégia wayu, lun wachawagu gibeti katei lu tu. Anita historia la kada historia ladüga. Agua bana Ismail. Laboun degua katei, adi katei le lu ligela. Idebei bubi adi uite labu náguti lun. Román Pastor Gil Spencer ni. Antonio Norales. Ah, okay. Clotter. Antonio Norales Clotter. Uga isubiri iga wala hamuga subiri. Asubu sidi bugege. Tío hi labuga ítaga fugia ítaga. No, auti bamutu numutu ta niri aba nichugu nu sun niri gubo. Ligi, ligi. Ahaguahatiñu Breko. Oh, talawa ahu. Ayé, nuti háguaha Breko dantu ge San Pedro en los años 70. Wahurarahaña pelota. Ya. Nihein meti buga aban ugi campeón liba. Hínsiñetigi me buga buga inu. Pero ahu ati tige ti hawaganagua. Aiba Breko, ko lede ati bougudi lun narara lani le partido, dan le woudin practicar. Lumagétibei le ugi le aiba Bre abagu. Hai hai wo sube. Sun ti agu ya hoti gua le, namule, Breko, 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 Breko. Sí. Bueno, la ole bella de. Neto, eso es lo.